1918, Hmypi noh 22 noh Alton, Illinois khih liata hawsaih a vaw pih ta. A moh cha Robert Wadlow a châ. Hawsaih newborn tawhta kaw lai lymâ ta, hawsaih infant ama tah nâ lichi nâ thla charu pa daihti liata feet 2 a sâh. Kô 5 a tloh daihti nâ liata feet 6 a sâh. Kô 10 a châ daihti nâ liata feet 6 nata inch 8 a sâh. Kô 11 liata feet 6 nata inch 11 a kaw sâh bai ta. Kô 13 teenager daihti liata feet 7 nata inch 4 a sâh. Kô 14, 18 liata feet 7 nata inch 7 nata feet 8 nata inch 4 a kaw sâh bai heih ta. Teenager daihti liata feet 8 tawhta record a tao. Adult kô 20 pa liata feet 8 nata inch 7 châ ta. Kô 22 liata feet 8 nata inch 11.1 a sâh pa châ. Chatawhcha Guinness Record break a vaw tao pa haw. Nephilim nata Goliatha cha vaw reih ma lei pa sy. Robert Wadlow cha Alton Giant ama tah tyh. Doctor ta a dah a sâh ta, a lai theina chhâpa cha, a lathli liata pituitary gland a hnei vâta ama tah. A via pakô nata pheiky size zy cha a lai ta sei ngâsâ vâta, du liata ama patusa tyh. Robert Wadlow he kô 22 châ ta, Khihpa noh 15, 1940 liata kô hrawh ti kô pa ta a vaw pahâ haw. Khazohpa Biehrai Pathaihpa reina vaw hnei sala. Lyuhchâpa Pawla ta Korinth hnohta châ phaopa 1-na, bôh 13 châh 4 tawhta châh 7 chhâ tai. Kyhpachâna ta du thei ta, ano pha hra ta. Kyhpachâna ta hiatlia leipa ta. Kyhpachâna ta ano sasyh ta a reithai leipa ta. A palai leipa ta. A ngia leipa ta y khao leipa ta, ano phana dei pachâ leipa ta, pathi-ia pa ta y khao leipa ta, moleina lâ pachâ leipa ta, sialeina liata aly leipa ta, bie hmeiseihpa deikua cha aly tyh ta, ato pasa tyh ta, ato angiapâ ta, ato hnabeiseih ta, ato pasa tyh patlô ta. Khazohpa Biehrai Pathaihpa vaw reihpa cha eima zydua châta byhnâ mania bai chhahpa mawh sy. Amen.